Kaīls wisēimans. Šandēinan as kwaitēi waidīntun jūmans zūrgiskai majjan mēstan. Be dīgi as bēi kwaitīwusi segītun tūls widājans, kāigi stan, kwēi as sīnda anga ēima be bilāi normāliskai, naturāliskai, kāigi as bilāi prūsiskai aīns eraīnan dēinan. Stwi ast undas krūwis, stwi ast Rōkas appi, Wallas appi, kāi tenka pra maise mēstan. Mes bilāimai Rōkas appi, adder Wallas appi. Be as mēri, kāi sta ast interessanti, kāigi en ēngliskai deznamai as bilāi rock, kaddan en prūsiskai mes bilāimai stabs. As ni kirdi stawīdan wīrdan wallan. Ni, ni deznamai, anga as spārts deznamai kirdi stabban. Kitā pawīda. Be mes ēimai tēt tālis, tēt tālis en tiltan. Tēt tālis en tiltan, na pintin. Be stwi mes turrimai ni būtiskas deīktan, kwēi ainuntkawīdai zmānei migga, kawīdai ni turri buttan, arwiskan buttan. Sta ast grāudu, kāigi ainuntkawīdai zmānei turri giwītwei en stesmu mēstu. Pa tiltu. Stwi ast nōpeisan, biskin graffiti. Ka mes turrimai stwi? Gērbais nāwan gērbans. O, be anarkija simbōlan. Jā, mes dār dēimai walstin, warez zmānamans. Be tēt tālis. Ka mes turrimai stwi? Nu, stwi mes turrimai. Nu, as ni waīda, kāigi bilītun prūsiskai, adder parking lot. En rēizans kaddan as bilāi prūsiskai, kaddan as ēima etwārtai en ēngliskan, as izdarītun ēngliskans wīrdans sen prūsiskans gērdans, beggi as mēri prūsiskai. Tēt ēimai tālis. Stwi mes turrimai stawīda pawīdan. Widāis stwi. Kwēi klumpis. Klumpjai. Oho, stwi ast kwēi zmānes sīnda. Be dirēi en pawīdan. Mēstas pawīdan. Be aukrūwis. Mazzi būtwei stwi tenēi turrimai būjawan. Kāta. Ast sta prūsiska kāta. Oho. Tenā bēga. Be stwi ast, nu, elektriskas pawīstis. As ni waīda. Wērtan tiltan. Widāmai. Zaljan zōga. Zaljai. Be ka mes turrimai stwi? Tensiljas pints. Be aukrūwis wiskwēi. Tālis mes turrimai kittan auwērtan tiltan, kawīdai ast deznimai ni kawwa. Be stwi mes turrimai stawīdan nōpeisan. Animācijas, sukas, ka ast wīrds? Nu, prasīstinjas per dēinan. Ka ast prūsiskas wīrds per suka? Ēimai tēt tālis. Be etkūmps. Tensiljas pints. Be kaimīnan. Kwēi ast buttai. Tēt tālis pra kaimīnan. Wēwerē? Oho. Kaīls. Spārts grazzu. Zaljans. Na buttan. Be stwi mes turrimai parkan. Stwi ast pawīda etkūmps. Be saūli. Be tēt tālis mes ēimai en kittan deīktan, kwēi mes mazzimai widātun pawīdan dīgi, kwēi mes asmai pirman deīktan unzai. Tēt tālis, na pintin mes ēimai. Kittan ni būtiskas deīktan. Be tēt tālis, en Tensiljas pintin, tū wīrst aupallusi tūlan. Be tēt tālis ast labā pawīda etkūmps. Oho, kāta, kāta etkūmps, kaīls, kaīls kātai. Stwi ast stiklā. Stiklā aglā. Be stwi ast stan subban pawīdan. Pirman deīktan, kwēi as sīnda. Be teinū unzai. Iz kittan perspektīwan. Nu, grazzu, as mēri, be tālis ast mēstan. Tū mazzi widātun. Sta ast wissan iz mennei nu. Wisēimans deiwūtiskan. Ērdiw. Klausēis. Wakai iz pippelins.